tau ʻilo fakaʻatamai fakahisitōlia ʻi pē ʻEiki tapu ange mo ia, ka naʻe teʻeki ai ke tau ʻomi ki loto. Ka naʻe hake ange moʻui faka-Assembly of God eni, hake ange ko ē ʻa e siasi ki Tonga, naʻe fuʻu makehe, naʻe hake ange pea mo e meʻa ko eni, ko ʻenau tui ki he meʻa ko eni ko e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e meʻa ia naʻe teʻeki ai ke tau fanongoa ʻe kitautolu he ngaahi siasi naʻa tau tupu ai. Tā ko e mālohinga ia ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e taha ia e meʻa naʻe fuʻu fefeka ʻaupito e mātuʻa, pea ʻikai ke ngata pē mei he mātuʻa, ka toe hoko mai ia mei he ngaahi kolisi ko ē naʻa mau ako ai, ʻa e tautautefito ki he kolisi ʻa e siasi naʻa mau ʻi ai. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua, te u kiʻi lave pē ki he meʻa ko eni, faifekau, fakamolemole. Naʻa ku lele atu ki Tonga, pea ʻohovale lahi ʻaupito ʻemau lele atu ki Hala Tāufaʻāhau ke mau fakatau foʻi mā mai he fale mā Kauli he ʻaho Sāpate. ʻOku poloka mai e hala, talamai ko e malanga ʻoku ʻai ke fai ʻi Tungī Arcade. Pea u ʻeke atu pe ko e malanga ʻa hai, pea talamai ko e malanga ʻo peni ai naʻe Kolisi ko Tupou. Pea ko e taimi ko ē naʻe tiuta pule ai e tangata ko Sione Havea, ʻoku ou tamai ʻaki pē e tangata ko eni. Pea naʻe ʻohovale lahi ʻaupito heʻenau fokotuʻutuʻu mai ʻenau malanga, fokotuʻutuʻu mai ʻū meʻalea ʻuhila. Pea ʻoku nau tā mai foʻi fasi ko e Love is the Key. Ka ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua, ko e foʻi hiva ko eni he taʻu 1980 naʻa ku fanongo ki he Letiō Haʻamoa. Naʻe hivaʻi mai ai fakapapālangi pea nau hanga liliu fakatonga ai pē foʻi hiva he foʻi taʻu ai pē ko ia ʻo mau ngāueʻaki he lotu. Pea ʻohovale ʻeku ʻalu atu ko eni ʻo fuofo ʻeku moʻui. He naʻe fakatangaʻi lahi ʻaupito e lotu ia he taimi ko ē mei he ngaahi ʻapiako tautautefito ki he ako ʻa e siasi naʻa mau ʻi ai. Ko ʻenau tā mai meʻalea, pea nau hiva mai fakatātā, nau fai mai action song. Action song. Pea ko e konga ko ē naʻe ʻikai ke hā ha meʻalea, ha loto falelotu, ha siasi. Tuku kehe atu e piano mo e ʻōkani, ke fai ha fuʻu tā meʻa, kītā mo e ngaahi meʻa pehē. Ko eni ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua, naʻe luma e Siasi Penitekosi heʻene ʻuluaki ʻalu ange ki Tonga, ko e tā meʻalea, ko e siasi tā meʻa ena, ko e siasi hulohula ena, ko e siasi hā ena, pea ʻai hingoa taʻefeʻunga fakalea ʻaki e hingoa siasi. Ka ko e ngaahi ʻaho ni, kuo tā meʻalea pea sikiti e siasi kotokotoa pē he ngaahi ʻaho ni, ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e moʻui foʻou ko ē naʻe hake ange pea mo e lotu faka-Penitekosi. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua he ngaahi ʻaho ni, kuo tuʻu e siasi he feituʻu kehekehe kotoa pē ʻo aʻu mai ki muli ni. Pea ko e kau Tonga eni ʻoku nau haʻu pē mo e siasi ʻo fokotuʻu takai holo e ngaahi fonua muli ʻo aʻu ki ʻAmelika lahi. ʻOku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua ko e fuʻu peau ko ia ʻoku ʻikai te lava ha taha ʻo taliteke. Taliteke. ʻI ai foki ʻa e ngaahi lipooti mo e ngaahi fakamatala he kamata ko ē e siasi ʻo fononga mai ai. 66, 67, 68 fai mai ai. Naʻe tō atu e ngāue ʻa e Laumālie ki he meʻa ko e fakamoʻui mahaki. ʻA ia ko e fakatokangaʻi ko ē he ngaahi lipooti ko ē ʻoku ala maʻu, ko e taimi naʻe fakamoʻui ai ʻe he ʻEiki ha tokotaha, pea ului ai pē ʻa e foʻi fāmili ia ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e siasi, ka ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko ē ʻo e ʻOtua, ʻo ne hanga ʻo meʻangāueʻaki ʻa e kau tangata mo e kau fefine, tamaiki ako naʻe toki ului, nau fiekaia ki he meʻa fakaʻotua. ʻI ai nai haʻo manatu melie ki ha ngaahi meʻa fakaofo he ngaahi taimi ko ia hoʻo ului? Ko ia, ko e taha ia e meʻa foki naʻe vave ai mo e toe tānaki mai e kakai ia ki he siasi, pea fakaʻohovale ki he kakai tokolahi ʻa e ului fakafāmili pē, ʻoku nau tuʻu hake pē ha fuʻu fāmili kakato haʻu. Te u tala fakatātā atu pē eni ʻo hangē ko e mana naʻe hoko ʻi Tatakamotonga ki he faʻē ko eni ko ʻElisa Laiseni. Naʻe ʻi ai hano fokoutua, pea naʻe pehē kuo tau muʻa valea ʻene moʻui, kae fakafetaʻi, naʻe ō atu pē ʻo fai e lotu ki ai, ʻa e kau ʻakinautolu naʻe tali moʻoni e moʻui ki he ʻEiki. Pea naʻe moʻui e fineʻeiki ko eni talu mei he taimi ko ia, ʻoku ou manatuʻi lelei, ko e onongofulu tupu eni, pea naʻe toki pekia atu pē, ʻa e toki hiki atu pē ʻa e fineʻeiki ko eni ʻi he māhina nai kuo ʻosi, ʻa ia ko e māhina, hangē kiate au ko e māhina ʻAokosi, pe ko e konga kimui ʻo Siulai. Talu ia hono fakamoʻui he ʻEiki, hangehangē kiate au ko e taʻu ʻe 47 pe 40 tupu ʻa e moʻui ʻa ʻElisa. Pea naʻe haʻu kotoa ai pē fāmili ko eni, fanga tokoua ʻo Pēseti, ko e tokoua ko e hoa ia ʻo ʻElisa, naʻa nau tafoki mo nautolu ʻo mai, ko ʻenau mamata he mana. Pea naʻa tau fanongo pē hono malangaʻi e mana, pea tau lau he Tohi Tapu ki he fakamoʻui mahaki naʻe fai he ʻEiki, ka ko eni naʻa tau toki sio, naʻa mau toki mamata totonu homau mata, ki he fai pē he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku kei tatau pē ʻaneafi, he ʻaho ni pē, fai pē ʻo taʻengata. Teʻeki ke liliu hono mālohi mo hono ivi fakamoʻui mahaki, ko tautolu pē ko e tōnounou. Pea pehē pē ki he ngaahi potu siasi kehekehe, naʻe ʻi ai e faifekau ʻe taha, ʻoku ou tui pē naʻa ne ʻosi lave ki ai, he fakamoʻui ʻene fineʻeiki, naʻe ʻosi toka pē ko e tali ke hiki atu. Naʻe ʻalu atu pē kau lotu mei Tatakamotonga, naʻe ʻalu atu mo e kau mei he niʻihi mei kolo, ʻo nau lotu, ʻo moʻui ai pē fineʻeiki ko eni, lolotonga ni, ʻoku māʻolunga ʻaupito ʻa e foha ko eni ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui ni. Naʻe tafoki mai ai pē ʻa e fāmili ko eni mo ʻena fānau, nau kei siasi pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni, pehē faifekau pē tangata ko eni ʻAmelika he taimi ni. Ko ʻenau mamata pē fakamoʻui mahaki ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻi ai e tokotaha pē, ko e taha ia fanga tokoua pē mei Tatakamotonga, ko e tangataʻeiki, ko hono ʻofefine ko e faifekau he taimi ni mo hono hoa ʻi Hauaiʻi. Naʻe vela lahi e tangataʻeiki ko eni, ko e tangata ko Singana. Naʻe vela hono mata, hono fofonga, tapu mo ia, pea mo ʻena kiʻi taʻahine ko eni, ko e faifekau ko eni Hauaiʻi. Kae fakamālō ki he ʻOtua he tui ko ia, he taimi ia ko ia, naʻe lotu pē ia, ʻo ʻikai ke ʻasi ha foʻi mele taha he fofonga e tangata ko eni, tatau pē mo ʻena kiʻi taʻahine, he fuʻu vela lahi ko ē naʻe hoko kiate kinaua. Ka ko e taimi ia ko ia, ko e mālohi ʻaupito e tui ʻa e kakai ki he ʻEiki. Naʻe fakamoʻui ai, e tupunga e tafoki e fale nōpele Lasike, ko e fakamoʻui hono hoa ʻa Veiongo, pea mei he mahaki naʻe tengetange ai, naʻe taumuʻa vale ʻa e moʻui. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, naʻa ne fakatolonga mai e hoa nōpele ko eni ʻo aʻu pē ʻo ne maʻu e lakanga fakafaifekau, faifekau ʻi ʻAmelika. Pea ʻikai ke u lava au ʻo toe fakalau atu ʻa e ngaahi kakai tokolahi naʻe fakamoʻui nautolu he ʻEiki, pea mei he ngaahi mahaki fakasino naʻa nau moʻua ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku laveʻi pē ʻe he kau faifekau ni, nau manatu ʻo kau e faifekau ko eni ko Lōlie Pauʻuvale, naʻe kau e tangata ko e tangata lotu mahaki he taimi ko ē, ko e tangata tui moʻoni ia, pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua ʻoku kei laumālie lelei pē tangataʻeiki ʻa Lōlie ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito Sālote. Ko e fakaʻosi pē, fai ange haʻo lea fakalotolahi. Ko e September foki e taʻu ni, ʻoku hokosia ai e taʻu 50 ʻa e Siasi, kātoanga ia e taʻu 50 Siupeli koula ʻa e Siasi, taimi mai ʻo Tīsema. Fai ange haʻo lea fakalotolahi ki he kau ngāue, ko e tokolahi taha foki ʻa e kau faifekau ʻi he Siasi, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāingalotu. Ko e meimei ko e pēseti ia he 95 ʻoku nau kei fuʻu iiki ʻaupito, ʻoku nau kei taʻu siʻi he ngāue. Ko e hā haʻo lea fakalotolahi ki he hako tupu ʻo e Siasi mo e fonua, kau faifekau ʻoku nau kei ʻalu hake, ka ha faʻahinga pole, ʻoku ou tui pē ko e ʻaho ni ʻoku kehe ʻa e ʻaho ni pea mo ʻaneafi. Kiʻi faingofua ange e lotu, kae kei toe ʻasi mo e ngaahi meʻa naʻe fai ai ʻa e fou he ngaahi taha hiva onongofulu tupu, ka ko e hā ha ngaahi lea fakalotolahi, ka ha faʻahinga fakapulipuli ʻa e tuʻu mālohi he ʻEiki pea mo e hoko atu foki ʻa e ngāue, hili ange e taʻu 50 ko ia ʻo e fononga mai ʻa e Siasi. Mālō ʻaupito faifekau. Kiate au ko e anga ko ē ʻoku ou tui ko eni ki he, ko e fakalotolahi te u fai. Ko ʻeku fakalotolahi, ʻoku ou tui kapau, ka kitautolu ko eni e kāinga Penitekosi he ngaahi ʻaho ni, Assemblies of God. Ko au ʻoku ou tui, kapau te tau foki pē ki he tohi Ngāue ko ia ʻa e kau ʻAposetolo vahe hono 2. Tau foki ki ai, he ko e meʻa pē ia ko ē naʻe tupunga ai ʻetau maʻu e moʻui pehē ni, ko e ʻuhinga naʻa tau maʻu e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni he vahe 1 veesi 8, pea ko ia naʻa ne ʻomi e mālohi kiate kitautolu. Ka ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻene folofola ē, ʻoku kei laumālie lelei pē, pea ʻoku ʻa e folofola, ka ʻoku ou fakaʻamu ko e taha pē e meʻa he ʻikai ke ne fakamonūkaʻi ʻa e ngāue lelei ʻa e ʻEiki hotau ngaahi potu siasi, ko ʻetau foki pē ki he tohi Ngāue. ʻOku tala mai ko e taimi ko ē naʻa nau maʻu ai e laumālie, naʻa nau maʻu ai e mālohi, ʻikai ke ngata pē he mālohi ka ko e meʻa ko eni ko e nofo uouangataha ko ia ʻa e siasi pea mo e kakai, he laumālie pē taha, mo e laumālie feʻofoʻofani, veesi 44, naʻa nau nofo loto taha pē. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ou tui ko e meʻa pē eni te ne fakamaʻopoʻopo kitautolu ʻa e toʻu tangata ko eni. ʻOku ou tui ʻoku totonu ke toe faingofua ange ʻetau tauhi e ʻEiki mo ʻetau fai e ngāue, he ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke fou mai e niʻihi he moʻui faingataʻa he taimi ko ē. Tautautefito eni ki he kau faifekau, ko e kau faifekau he kuohili naʻe fuʻu fakaʻofa ʻaupito, naʻe meʻa ia naʻe ui ko e moʻui he tui. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e mālohinga e ngāue ʻa e ʻEiki ʻi Tonga he taimi ko ē kamataʻanga. He naʻe moʻui pē ʻa e tangata he tui. Naʻe falala ki he meʻa ko e tui. Naʻa nau ʻaʻeva he tui ʻo fakatatau ki he meʻa ko ē naʻa nau tui ki ai. Pea naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa ia ke ne hanga ʻe ia ʻo veteki ʻa e ngāue. Pea ko e meʻa ko ē naʻa te sio ki ai, ʻa e meʻa ko e uouangataha. Ko e tuku pē ʻa e lotu, ko e fai taha ʻa e ʻalu atu ʻa e toʻutupu, ko fē pē ʻapi ʻoku nau ʻi ai, ko e haka ko ē ʻapi ko ia, ko ʻenau hū pē ki ai ʻo maʻu meʻatokoni, ʻoku ʻikai ke toe lea mai ha taha ē, ko e kulo ia ʻamautolu, ko e meʻatokoni ia ʻamautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ki ai he toʻu tangata ko eni mo kitautolu kāinga lotu he ngaahi ʻaho ko eni. Kapau te tau foki pē ki he folofola, te tau fengāueʻaki fakataha, pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua, he ne sio mai, ke te tau fakaului tangata ʻo toe lelei ange ia, ʻo kapau ʻe sio mai ʻOtua ʻoku tau nofo fai taha ʻi hono laumālie. Whatever is yours is mine. Ko e meʻa ko ē ʻaʻau ko e meʻa ia ʻaʻaku. Ko e siasi ʻoʻou ko hoku siasi ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa ke ne hanga ʻo ueʻi kitautolu pea tau fehūfekina ʻaki ʻetau ngāue. ʻO ʻoua te tau toe tuʻu hake kitautolu ke tau toe langa ha meʻa ke ne hanga ʻo ʻā vahevahe kitautolu he ʻoku tau nofo pē fuʻu loto ʻā pē taha. ʻO taumuʻa pē taha ko ʻetau fakaului tangata ke ʻave ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻikai ke tau malava eni ʻo kapau he ʻikai ke tau nofo maʻu he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai pē faingofua ke tau malangaʻaki mo tau leaʻaki ka ʻoku ou tui, kapau te tau moʻuiʻaki, ʻe toe fakailifia ange fakaului tangata ʻa e Laumālie he toʻu tangata ko eni ʻo kapau te tau fai taha. Pea ki he toʻutupu, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhinga ko e kamataʻanga naʻe lau ki ai faifekau. Ko e fuʻu peau ko eni naʻe tō e fakaakeake ia he toʻu ako. He toʻutupu, talavou mo e finemui. Ko kinautolu naʻe ʻomai e tamai mo e faʻē ʻa e fāmili ki he loto siasi. Ko kinautolu naʻa nau fakaului tangata mai mei tuʻa, ʻo aʻu ki ha houʻeiki naʻe ʻikai ke ufi ke ʻalu ʻa e toʻutupu ia, he mālohi ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia pē ʻa e kole fakaʻosi atu, ʻo tau kāinga tui, ke tau foki muʻa pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni he ngaahi ʻaho ko eni, he ko ia pē hotau mālohinga, ko ia pē te ne maluʻi kitautolu, ke tau kei nofo maʻu ʻi he laumālie lelei ko ia ngāue ʻa e ʻEiki, ʻo te ne hanga meʻangāueʻaki kitautolu, pea te ne ʻomi kiate kitautolu e ivi, ke tau lava fakaului tangataʻaki ʻo kapau te tau tuʻu pē ʻo nofo maʻu he laumālie. ʻOua naʻa tau fakavaivaiʻinga ke hangehangē ʻoku fuʻifuʻi e laumālie he taimi lahi ange ʻetau sio, ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau foki pē ki he meʻa ko ia naʻe kamata mai ʻaki e moʻui he kuonga ko ē mei Tonga. Tau foki pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ko hotau mālohinga pē ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, maʻu e ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Pea kapau ʻoku kole fakamolemole atu ki he kau fanongo, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea ʻoku fakamātuʻaki atu mei he finemotuʻa tuʻa ko eni, ka mou fakamolemoleʻi ange au he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Sālote, pea ʻoku ou fofonga atu he polokalama ko ia ʻa e Kalofiama pea mo e Manatu Melie ki he Tupuʻanga, lau ʻaupito ko e houngaʻia pea mo e tāpuaki ʻa e fuʻu koloa ʻoku ke tuku mai ki heʻetau kaungā ʻinasi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito.